In aj Batz'ibal Juyu'. Pa nuc'u'xaj c'a rajtal ja Batz'ibal Juyu'. Jarinin in ajwawa'. Rumal c'ara' ma tetz'uj ta q'uin ma titzebaj ta ja nutzij. Jarinin ma tinmastaj q'uin ma nuq'uix ta nina' rumal ja nutzijobal. Jabalilaj tijco'n, xink'anilaj tak cotz'i'j, kas qui' cuxla', jara' wak'om rinin. Ja nutz'umal kas ch'uch'uj rumal chirij nebiyaj wa ja tak t'ot'. Kas janila niquilij ja wanima q'uin niqueya' c'uxlal chi ca nak' nuwach. Rumal c'ara' kas niquicota cha in aj Batz'ibal Juyu'. Ma tetz'uj ta ja nukulil chi ja nutzijobal, rumal jarinin in tz'utujil. Chupan wiboch'il c'o wa ja quic' quixin wati't numama'. Chuwa nuc'u'x nuq'uiak wa ri' q'uin chajk'a' ja k'ak' rachbil ruxla' tew. Jara' xincochij can, xquisijpaj can ojer chuwa ja wati't numama'.